aldeia Lemkari, Dom Aleixo nian, ne'ebé suspeita ba iha atividade ilegál nian. Nune'e Servisu Investigasaun Kriminál ba iha fatin ne'ebá halo intervensaun no deteta katak sidadaun xinés hamutuk 28 ho sidadaun Kamboja ida ne'ebé halo hela sira-nia atividades scamming nian, ne'ebé identifika mós online game iha fatin ne'ebá. Nune'e atuasaun ne'ebé polísia halo, halo buska ba sira-nia fatin, kaptura sira i lori mai sira iha Diresaun Nasionál Investigasaun Kriminál. Evidénsia sira ne'ebé mak ita hetan iha fatin ne'ebá maka telefone hamutuk 60, tablet Samsung rua, router tolu, komputadór laptop 32, osan cash hamutuk 5632. I sira-nia pasaporte ne'ebé mak ita asegura hamutuk 29 kompletu. Prosedimentu legais sira ne'ebé mak ami sei halo, maka halo identifikasaun formál. No sira agora daudaun detein hela iha sela detensaun Dom Aleixo nian. Durante 72 oras nia tempu, ami sei aprezenta ba Ministériu Públiku hodi prosesa ba iha tribunál. Mensajen husi Polísia Nasionál Timor-Leste ba uma-na'in hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu ne'ebé ninia uma fó aluga ba ema karik, atu kuidadu didi'ak, tanba ema estranjeiru sira dala ruma uza fali sira-nia uma privadu ne'ebé sira aluga ba iha atividades call center ou online game nian. Ha'u hanoin provizóriu ami hato'o lai ida-ne'e, karik maluk sira iha perguntas ruma bele hato'o. Kuandu ita haree ba iha pasaporte sira-ne'e husi parte ita rekolla husi ita haree sira-ne'e ho viza sé? Maioria mai ho viza turizmu, ne'ebé ita sei halo identifikasaun kle'an liután, para bele hatene mais ou menus balu overstay ona ka seidauk, balu keta be halo iha violasaun ruma ita sei identifika ba ema. I ha'u ohin haluha mós atu fó hatene katak agora daudaun mós operasaun la'o hela iha parte Metiaut, ita deteta ona sidadaun xinés hamutuk 24, hitu agora iha ona DICIC, 17 sei iha Becora, iha prosesu transportasaun husi Becora mai. Sira-ne'e halo atividade hanesan? Atividade hanesan. Atividades scam call center hanesan. Identifika liuhusi liuhusi matéria sira ne'ebé mak sira uza, fatin ne'ebé mak sira uza, no modus operandi mak sira iha. Ita-nia meius saida mak ita uza para kontinua deteta rede scam sira? Ita, meius primeiru ne'ebé ita uza, ita uza komunika ba ita-nia parseiru internasionál, hanesan Austrália, Indonézia, no nasaun seluk-seluk ne'ebé mak iha esperiénsia hanesan, para bele ajuda tuir sira-nia atuasaun ne'ebé mak sira halo, sira-nia esperiénsia sira halo, para bele ajuda ita rekolla informasaun, investiga kle'an liután ba asuntu ida-ne'e. Ita haree iha Metiaut nian tuir observasaun ne'ebé haree katak iha kama ne'e hamutuk 43. Maibé iha ema ne'ebé maka ita foti foin maka 24. Husi parte polísia, liu, kontinua lansa servisu informasaun sira ho parte hotu para buka tuir sira-ne'e halai la. Ita servisu maka'as hela atu deteta sira-nia movimentu, tanba balu eskapa sai ona husi fatin ne'ebá, ami-nia wainhira ita halo intervensaun. I depois, balu mós, ita fahe ona informasaun ba servisu imigrasaun, para bele deteta sira, wainhira sira tenta atu halai sai husi ita-nia territóriu Timor-Leste. Ita haree sidadaun sira-ne'e barak, ita esperiénsia ida ba iha Tibar nian, primeiru ita halo greve iha ne'ebá, ita haree sira maioria overstay. No ita haree ba iha parte servisu imigrasaun rasik, servisu nia kontrolu rasik, foin ne'ebé tanba sidadaun sira-ne'e tama mai, broker maka urus sira-nia pasaporte. Ha'u lakohi komentáriu ba servisu instituisaun seluk nian, mas atu hatudu ba públiku, ba média, katak koordenasaun ho DICIC ho servisu imigrasaun la'o di'ak tebetebes, komunikasaun la'o di'ak tebetebes, ne'ebé buat hotu ne'ebé maka ami hetan fallansu ruma, identifika erru ruma, ami komunika ba sira, para sira bele halo atuasaun. I atu informa ba mós katak PNTL, liuhusi Diresaun Investigasaun Kriminál, reafirma ami-nia kompromisu atu kombate krime ho tipu transnasionál, organized crime, krime sibernétika, mezmu ho limitasaun ohin ne'ebé mak ita enfrenta, maibé ita reafirma katak ita sei la fó fatin ba krime organizadu ne'e atu la'o ita-nia nasaun. Nanti ida sei, ida informasaun katak husi kompañia banku mak fasilita liu, kompañia mak ita timoroan sira mak fasilita sira tama mai hodi halo atividade sira-ne'e, loos ka lae, ida informasaun. Obrigadu ba perguntas, mas ha'u lakohi fó komentáriu uluk ba prosesu investigasaun ne'ebé mak la'o daudaun. Karik deteta hanesan ne'e, ha'u sei publika mós iha konferénsia imprensa sira tuirmai. Komandante, karik husi autór horiseik nian, ohin nian, autór prinsipál loloos ne'e hira ona evidénsia? Sira hotu ne'ebé mak ita deteta iha fatin ne'e, ita konsidera hanesan autór ba iha atividade sira-ne'e, tanba husi pasaporte, husi viza ne'ebé mak ita hatene, sira hotu-hotu eskapa husi atuasaun autoridade Kamboja nian. Ne'ebé ita konsidera sira-ne'e autór prinsipál. Sira signifika sira rede ba rede krime internasionál. Oinsá ho parte PNTL no migrasaun, tanba ita haree dala barak ema sai tama ne'e menus husi kontrolu migrasaun, liuliu ba iha movimentu ema, mais ou menus ba oin karik saida maka migrasaun sei halo, oin koordenasaun servisu ho PNTL? Ita sei koordena nafatin, ita sei halo komunikasaun alargada liután, para failansu sira ne'ebé mak ita hetan ita iha karik, ita deteta problema ruma iha ita-nia atendimentu nasionál karik, ita hadi'a hamutuk. Se evidénsia ida materiál ne'e, evidénsia di sakita. Agora prosesu identifikasaun la'o hela, ha'u seidauk bele komentáriu, tanba prosesu transportasaun ba evidénsia ho pesoál ne'ebé mak ita kaptura ne'e iha dalan atu mai kuartél. Ita haree ba esforsu polísia nian maka'as loos de kombate krime transnasionál no krime organizadu. Maibé desizaun ikus ba iha tribunál, sei aplika tuir no sansaun administrativa. Ha'u la komentáriu ba desizaun tribunál nian. Ha'u-nia knaar, Polísia Nasionál Timor-Leste, hanesan portavós, hanesan diretór imigrasaun, diretór investigasaun kriminál, ha'u fó komentáriu mak ha'u-nia kompeténsia. Mas evidénsia sira ne'ebé ita aprezenta, ne'e faktus ne'ebé maka forte. Ita identifika ida-ne'e hola parte iha komete krime, ita aprezenta. Desizaun ne'ebá, haree husi faktus hotu-hotu ne'ebé mak ita aprezenta. Komandante, horiseik, depois de halo asegura ne'e, karik PNTL hetan sira prátika duni ba kazu ilísitu ne'e ka? Ita bele konsidera ida-ne'e flagrante delito. Meius hotu-hotu ne'ebé sira uza, hanesan mós ida ne'ebé mak ita atua iha Tibar. Tipu operasaun hanesan, la diferente. Komandante, ida horiseik ne'e ita haree sidadaun sira ne'ebé mak lori sira ba hela, hodi asina kontratu, karik horiseik ita haree husi parte de asegura hotu ka lae? Ita buka tuir hela. Ita buka tuir hela, ida ne'ebé mak iha halo arrendamentu ba uma-na'in, ita buka tuir hela. So, sin. Oinsá uma-na'in ne'e, komandante? Karik identifika mós ho uma-na'in, bolu mós uma-na'in ne'e mai hotu? Ita foti hotu nia informasaun. Hanesan maluk sira haree rasik horiseik, nia koopera tebes ho ami, nia voluntariamente autoriza Polísia Nasionál Timor-Leste atu halo intervensaun ba kuartu sira ne'ebé mak xave, inklui estraga, halo rahun odamatan sira ne'ebé suspeitu sira subar hela hela. Ne'e apoiu sidadaun Timor-Leste, uma-na'in, hanesan sidadaun timoroan, sidadaun Timor-Leste nian ne'ebé apoiu másimu ba autoridade iha operasaun laran.